ये सुना। अजय, थोड़ा व्लॉग बना लेते हैं, इधर आ जा। इसके गाने सुना। हाँ, सुना कर, मैं आपको एक बात बताऊँ, हाँ। सोना चांदी खरीद लो, आ जाओ भाई, ऐसा मौका किते नी मिलैगा। हेलो जी, राम राम सबने, आप सबका पवार फैमिली व्लॉग्स में स्वागत है। तो आज है भाई 19 दिसंबर, मंगलवार। आपने पता ही है कि आज के है, क्योंकि हमने इतनी इंस्टाग्राम पर रील्स और पोस्ट डाल दिए हैं, जिस तै आपने बेरा ही लाग्या होगा। आज है भाई हमारे शोरूम की ओपनिंग और फिलहाल चल रहा है भाई हवन। सब सुबह ते इतने बिजी हैं भाई, जल्दी जल्दी उठे, नहाए धोए, इतने बिजी हैं, कति एक सेकंड का टाइम नहीं है। तो व्लॉग बनाने में थोड़ी देरी होगी मन्ने, क्योंकि हवन चालू हो गया भाई उड़े। तो अभी हवन करण लाग रहे हैं और निधि लाग रही है उड़े शोरूम में काम। अभी मैं दिखा देता हूँ, हवन चल रहा है। ये हैं भाई मेरे मामा के बालक, हाय कर द्यो तीनूं कट्ठे। हाय, हाय, हाय। हेलो गाइस। लाइक करियो भाई, लाइक करियो। वा बैठी भाई निधि, और अभी हवन दिखा देता हूँ। अभी हवन चल रहा है भाई, निधि तो यहाँ पे है नी, वो काम लग रही है और मैं भी काम लग रहा हूँ अभी। ॐ हरि ॐ। विष्णु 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 अद्य नमः पुराणपुरुषोत्तम विष्णोराज्ञया प्रवर्तमान श्री द्वितीयपरार्धे श्री वाराहकल्पे जम्बूद्वीपे भरतखण्डे भारतवर्षे आर्यावर्तान्तर्गते और भाई डेकोरेशन हो गई है हमारे यहाँ पे पूरी। अभी हमने यहाँ पे डेकोरेशन कराई है। यहाँ पर हवन चल रहा है और हमने डेकोरेशन करा दी है भाई आड़े की। और निधि है अंदर शोरूम में, निधि वहाँ पे काम लग रही है। यो हो गया भाई अपना शोरूम रेडी, डेकोरेट हो गया पूरा। और वह रही निधि। निधि, हाय। बहुत बिजी हूँ भाई, बहुत बिजी हूँ। दो चार शब्द तो बोल दे, आज कितनी बिजी है? इतनी बिजी हूँ, मन्ने सांस लेण का भी टाइम नहीं है। आपकी डिमांड पूरी करण में इतनी बिजी हूँ, और मेरे तो मतलब इतने ज्यादा मैसेज और इतनी ज्यादा कॉल आ रही है ना, सांस के हिसाब से कॉल आवे है, एक कटे है एक आवे है, तो मैं थोड़ा सा कम रिस्पॉन्स दे रही हूँ फिलहाल, बिकॉज कई सारे मैंने ऑर्डर ले लिए हैं। मैं सोच रही हूँ एक बार उन्हें कर दूँ कंफर्म, और उसके बाद अगला ऑर्डर लेऊँ, पर मैं कॉल रिसीव कर लेऊँ। हेलो। तो भाई सब कुछ रेडी हो गया है ऑलमोस्ट, हमारे यहाँ पे डेकोरेशन भी हो गई है। और बस अभी 1 घंटे में और गेस्ट आना शुरू हो जाएंगे। इतना टाइम नहीं मिला हमने वीडियो बनाने का। अभी बज गया है भाई 10:30 और हवन कंप्लीट हो गया। फिलहाल चल रही है डेकोरेशन। वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं कङ्कणे वेणु सर्वाङ्ग सुगन्धनम्। ॐ श्री संकटमोचन हनुमते नमो नमः। तो भाई धीरे धीरे गेस्ट आणे शुरू हो जाएंगे थोड़ी देर में। टाइम तो 10 बजे का, हमने 10:30 हो गया है। म्हारी ज्यादा तैयारी नहीं हो पाई है। ज्यादा तैयारी नी भाई, सारी तैयारी बेस्ट है, कति टाइम टू टाइम है, जो कहा था उससे टाइम पे है। अरे दादी तै कटवावांगे, पहले थोड़ी सी यार पूजा हो जाए। श्री श्यामदेवाय धीमहि तन्नो श्यामः प्रचोदयात्। ॐ श्रीखण्डचन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ चन्दनं प्रतिगृह्यतां चन्दनानुलेपनं समर्पयामि। ॐ शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगानुगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ चन्दनं समर्पयामि। श्री श्यामदेवताभ्यो प्रीयन्तां नमो नमः। लगा दिया। निशांत, यहाँ से फ्री होके ना आ जाए 5 मिनट के लिए, ठीक? हो गए दादी राजी? राजी होगी बेटी, जमा बढ़िया राजी होगी। तो सुख शांति रखो, म्हारी बढ़िया दुकान चालो। बढ़िया तो चालेगी दादी, ओपनिंग तै पहले 20 सूट बिक लिए ऑनलाइन। चालेगी, चालेगी। आपने इनका काम देखा ही, व्यापार, और देखो एक बार जिस तरीके का इनका बढ़िया काम था, न्यू काम चलाओगे। देखो, 2 रुपये तो सब लेणा पड़े है, लेकिन बहुत अच्छी चीज है, बहुत अच्छे रेट में है, एक नंबर का काम है। बिल्कुल, एक वीडियो वायरल हुई थी वहाँ, मेरे ख्याल 20-25 हजार लाइक जा रहे उस पे। भाई के ब्याह में आप डांस करो थे। है ना निधि? हाँ। खुशी थी ना बड़े भाई के ब्याह की, मेरे की तो दुखी थोड़ी थी यार। भाई हम के तो क्या? हम भी खुश थे, बहुत काफी खुश थे भाई वो, लेकिन वो दुख अंदर का हम जाणां हां भाई। जब कोई दोस्त अपने गांव में ब्याहा जाता तो दुख होया। चलो भाई, एक बार दिखा दे, ये 2 मिनट के लिए जी, एक बार साइलेंट रहना जी सारे के सारे। सबसे पहले तो राम राम। राम राम भाई। अच्छा, ये सुनने में आया कि आपके यहाँ पर तो लाखों रुपये का माल आ रहा है। और बिल्कुल, देख सको आप, लाखों का माल, माल नहीं, लाखां के आदमी भी आ रहे हैं। चलो बताओ जी, जो वीडियो वायरल हो रही है भाई, आज का जो मेन उद्देश्य क्या है, आज के इस फंक्शन का, आज के इस प्रोग्राम का? भाई, आज का मेन उद्देश्य ये है कि भाई आज दो कोया का अपनी ओपनिंग है, ओपनिंग है भाई। बहुत सारे आज लोग, जितने भी हमने गेस्ट आए हैं, और भाई आज 15% ऑफ दे रखा है, खास कर खुश हो पवार फैमिली ने, जो भी आज आओ। बिल्कुल। क्या नाम आपका? मेरा नाम प्रवेश पवार। प्रवेश पवार। भाई, आपकी जानकारी के लिए बता दूं भाई, ये पवार फैमिली है, सोशल मीडिया के ऊपर लगातार एक्टिव रहती है और काफी अच्छा कंटेंट ये सोशल मीडिया के ऊपर लेकर के आती है। और सबसे बड़ी बात ये है भाई, पूरा परिवार मिल करके रहता है भाई, सोशल मीडिया के ऊपर अच्छी अच्छी वीडियो लेकर के आते हैं। और आज जो सबसे बड़ी बात है भाई, रोहतक जिले का जो गांव नांदल गांव है भाई, नांदल गांव में इन्होंने, आपकी जानकारी के लिए बता दूं मैं, क्योंकि जो कैप्शन था वो एक हंसी मजाक के लिए हमने डाला था। मेन उद्देश्य ये है कि आज इन्होंने गांव में जो कपड़े का शोरूम है उसकी ओपनिंग की है, ग्रैंड ओपनिंग। वो तो चुन्नी देखो, डिजाइन वाली है। ये बॉर्डर देखो, दुल्हन का कति। ये देख, ए देख कितना सुथरा है। लागी मैं नई छोरी बन गई। अरे बूढ़ा न्यू खोलूंगी जब वो बूढ़ा मुंह दिखागा। आज क्या सूट ले जाए ब्रांड का? भाई मैं तो पूरी दुकान लेके जाऊंगी। फिर और भी लेण आळे हैं, उन्हें तो छोड़ दे। और भाई, और आ जाएंगे, इतनी गाड़ी खड़ी हो जाएगी बाहर आके धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़। फिर तुम बेचिए बाहर जाके। देखो, हाँ, मैं बेच दूंगी, बेच दूंगी और बिक जाएंगे। हाँ, देख लो भाई। देख लो भाई, स्टॉक कितने आएंगे। नमस्ते आंटी, ठीक है? शुभकामनाएं। ये न जाना है ना। और जाने दे देना मैं। ये सुना। अजय, थोड़ा व्लॉग बना लेते हैं, इधर आ जा। इसके गाने सुना। हाँ, सुनिया कर, मैं आपसे ही बात बताऊँ, हाँ। निधि ने फोन दे रखा है। देखा कर। जो अपने पीछे तो यूट्यूब पे। अच्छा। और दादी ने नच सिखा रखा है कति एक दिन, 2-3 दिन बैठा के। फोन भी मैं लेकिन कर ले, नच सिखाने वाला दे रखा है। और ये गाने ये सुने जाने। अरे कदे भी चलेगी ना, जब रोनी की आवाज आ जाएगी, इनको देखा, वाह छोरी है ने। बढ़िया बात बताया कर। अपने माँ बाप को रखियो और इसी लाओ, इसी घर में, बढ़िया बढ़िया बात कर, सुना करो, मीठी बात है। सारी इज्जत वाली बात कर। हाँ, ठीक है बेटा, अपनी लाइन पर रहो, करे जाओ, है ना, आशीर्वाद है। दादी, बस ये आशीर्वाद बना रहो। भाई, पवार फैमिली कलेक्शन पे आज आए हुए हैं। पहली बार फैमिली से मिलना हुआ। अंकल जी, आंटी और छोटा भाई, छोटी बहन, बहुत अच्छा, दिल खुश हो गया और इन्होंने मुझे सम्मानित किया है। और पहले तो पूरी फैमिली का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब भी ज़रूर से भी ज़रूर आना, एक से बढ़ के एक सूट और सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है? और इसकी तो मैं जमा फैन हूँ। अच्छा, अच्छा। मैं भी आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। ऐसे ही भाई प्यार देते रहो सभी, पूरी फैमिली को। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि पूरी फैमिली मिलके वीडियो बनावे है, इतनी प्यारी प्यारी। ऊपर तक। रिबन कर, ताली बजाइए भाई, ताली बजाइए। अच्छा, दो, दो। वेलकम है आपका पवार फैमिली कलेक्शन के ऊपर। हाँ, स्वागत है आप सबका, बहुत अच्छा लगा मिलकर भाई। कती। अरे, सोना चांदी खरीद लो, आ जाओ भाई, इसा मौका किते नी मिलैगा, गारंटी के साथ भाई। अर कोई बड़ाई की बात नी, कोई न्यू सोचो, अर भाई जहाँ जा, नहीं, नहीं, नहीं भाई, फैमिली अलग दिख जाए है, वो तो लोगों ने सबना पता है। ठीक है, बेटा बेटी सब जाना, आज से नी जानते, पवार फैमिली ने सब जाना। मैं भी कह्या करती एक दिन, मैं क्यूकर मिलैंगे, ये सोचा था कृष्णा आंटी तै क्यूकर मिलैंगे। भगवान ने ऐसे मिलाए, हम तो मिलते ही चले गए। मिलन आला है ना? मिलते चले गए ना। हाँ। मिलन आला तो हम दोनों बतला ले, पर मैं तेरे तै बतलाई सूँ मैं। अच्छा, मेरे लगता आजकल ही होवे, जो व्लॉगर है, लड़के लड़की, फैमिली आले जो बनावै है, वो सोचते सूटां की दुकान करें। हाँ भाई, मैं तो सोचती नहीं। म्हारी तो या चाल लागी भाई। सब कहना सुखी रहे। तो भी तड़कन हुआ है, आज ये मम्मा ने खोली दुकान। मन्नै सोची थी कदे पहले, पर मन्नै खोल के छोड़ चुकी मैं। ओ भाई साहब, ले भाई। मन्नै 15 साल दुकान रखी है। अच्छा। हाँ। तो छोड़ दी क्या? मेरे बेट्टे ना छुटवा दी, न्यू बोल्या, "मम्मी, कोई जरूरत नी है तन्नै इधर उधर हांडण की, ये कट्टे सिर पै धर धर का हांडे।" क्यूँ मेरी आदत गंदी थी, मैं पैसे बचाण की मारी ना रिक्शा करूँ थी, ना गाड़ी करूँ थी, सिर पै थैला अर दोनू काखां में लेके भाज ल्यूँ थी। भाई, एक दिन पैर मुड़ ग्या, वो ऊंची या थी ये सड़क सी, ये पता उतरन लागी ना, पैर मुड़ ग्या, इतना टूट ग्या पैर। टूट ग्या त भाई। हाँ भाई, मन्नै कदे नहीं कोई, ये भी उतनी है सुबह तो। हाँ, कित्ता मजा लिया, कित्ता देख के खात का। हाँ। पंडाली दौड़ में कौन गए वहाँ? पंडाली दौड़ में भी चली जाएंगे, जिस दिन जाएंगे उस दिन देख लियो तुम। हाँ, तो पंडाली मेरी भाण है, वे भी मेरी भाण है जो दौड़ कर रही है, वे भी कृष्णा की भाण है, कृष्णा देवी की। अच्छा, कपड़ा ज्ञान है, कपड़ा ज्ञान होगा वैसे। हाँ, कपड़े का खूब ज्ञान। कौन सा कपड़ा हो, मतलब, सबसे भाई, एक ते एक बढ़िया कपड़ा, इब तो बहन के के चाल गया। हाँ, ये तो और ऑर्गेन्जा, किते फैब्रिक बोला है, किते सिमरन बोला है, किते सिमरन। माणसां के भी नाम, हाँ। और सूटां के भी। कपड़ा वो है ना, मतलब, अलग हो गया। हाँ। चीज वो-ए है बेटा। वही। अंग्रेजी में धर दिया। तो कौन सा यूज करो, ऑर्गेन्जा? भाई, ऑर्गेन्जा पहर रही हूँ। सिमरन पहर रही है। अर भाई, ये वेलवेट पहर रही है। सारियां ने खींच दूंगी। अरे भाई, वो बनारसी। और बोल। यो भी बताओ। हाँ, यो भी बनारसी में है। अर थोड़ा वो लहरे का है, मिक्सर है। हाँ, तो लहरा बता दिया। बता दिया ना नाम सबके। एक नया कपड़ा दियो निकाल के, पता तो लागै। हाँ, बता दे। यो वाला बताओ। हाँ, ले भाई। मेरा तो लगा दुकान में के किधर है? वेलवेट है, वेलवेट। सिमरन, सिमरन कैसा? सिमरन सूट है। समझ जाओ, ये मम्मी समझ जाओ। ठीक है, कितना एंडी है देख ल्यो। है, अर सूटां में भाई तो, अर देख, और तो चुन्नी देखो, ये बॉर्डर देखो, दुल्हन का कती, ए देख, ए देख कितना सुथरा, देख। लागी मैं? नहीं, छोरी बन गई। अरे बूढ़ा, न्यू खोलूंगी जब वो बूढ़ा मुंह देखा। मैंने, मेरी पूरी फैमिली ने पूरी सपोर्ट करके सबने एक साथ मिलके खोला है। लकी तो आप ये बता रे, सुनने में आयो। और लकी है भाई, लड़की जी। लकी लक्ष्मी है तो लकी होती है। छोरी तो लक्ष्मी होवै है। लक्ष्मी होवै है। ये जिसका जावे वो भाग आला होगा। एक आजू जी। और लक्ष्मी होगी। दीदी। सही बात है। अच्छा, आप 15 डिस्काउंट देवे। हाँ, हाँ, तो ये 19 तारीख को। अगर हमारी वीडियो देख के कोई स्क्रीनशॉट लेगा हो तो। आपणा फोन नंबर है 83 4000 4009। आप आपणा जो पसंद का सूट का स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप कर दियो भाई, और आपका जल्दी ते जल्दी रिप्लाई होगा, क्योंकि आज तो हम थोड़े बिजी से भी हैं। रिप्लाई सुबह ते आ रहा है, एक फोन दे रख्या, वो फोन आली छोड़ का भाज गई। वो काम होगा, बटी वही तरह का चेप लानी पड़ेगी। कहीं नहीं करेगा, चेप लेके आए। एक कैमरा बैठ दो। वाह जी, वाह। हेलो प्रदीप भाई, स्वागत आपका। आप तै भी मिलकर बहुत ज्यादा खुशी हुई, बहुत ज्यादा अच्छा। बहुत ज्यादा खुशी हुई भाई, इसकी अच्छा जरूरी है। ये तो थोड़ी थोड़ी हम भी करना, पर तेरे जैसी पैनी आवाज ना लिकड़ती। अच्छा। अच्छा। तो बहुत अच्छा लगा। ये हमें बाहर ना जाने की इजाजत दो बेटा, अब हम चालां। बहुत दूर जाना है इन्हें। दूर जाना है, 2 घंटे का रास्ता है, 2 घंटे का रास्ता। बेटा, ये आप ही देख मेरा लो। 2 घंटे का कितना टाइम हो गया? मेरा 3 घंटे का आड़े से, पूरे 3 घंटे का बेटा। और 4 बजन हो रहे हैं भाई। 4 बजन हो रहे हैं ना। कती, कती जी लग गया। इतना टाइम, हाँ, लग गया बेटा। सच्ची में हकीकत बता रही बेटा। मैं ना जाण देती जब आज। मैं कोना जाण देती। मुश्किल हो जाएगा। सफर मुश्किल। मैंने को हमारा सफर मुश्किल हो जागा।